Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 20. Ut annere Spraken in't Plattdüütsche. Boornspraak: Nedderlandsch, Hollandsch. De weerwolf van het bos van Engbergen. De Weerwulf in'n Woold von Engbargen. Marie trok haar omslagdoek strakker om zich heen en tuurde in het struikgewas. Marie trok ehr Ümslagdook stracker üm sik rüm un luur in't Krattholt rin. Hoewel de maan zijn licht zojuist nog op het pad had geworpen, was het bos hier te dicht om veel te kunnen zien. Ofschoons de Maand sien Licht jüst op'n Padd smeten harr, was de Woold hier to dicht, üm veel sehn to könen. Daan? Haar vrijer liet niets van zich horen. Daan? Ehr Freer leet nix von sik hören. Hij had er absoluut op gestaan om, na het feest in de herberg, weer over het bospad naar huis te lopen. He harr dor afsluuts op bestahn, dat se na't Fest in'n Kroog wedder op'n Wooldpadd na Huus trüchloopt. In plaats van de langere weg eromheen te nemen, en als hij dronken was, kon ze beter niet tegen hem ingaan. Staats den langern Weg ümrüm to nehmen, un wenn he duun was, schull se beter nich gegen em angahn. Ze stond nu te wachten tot hij verderop zijn blaas had geleegd. Se stünn un tööv, bit he wieder vöran sien Blaas leddig maakt harr. Daan, riep ze nu wat harder. Nog steeds geen antwoord. Daan, reep se nu wat forscher. Noch jümmer keen Anter. Ik loop vast door. Nijdig zette ze zich in beweging. Ze wilde hier geen minuut langer blijven. Denn gah ik sachts wieder. Fünsch keem se in Gang. Se wull hier keen Minuut langer blieven. Iedereen wist dat de bossen bij Engbergen onveilig waren. Elkeen wüss, dat in de Wolden bi Engbargen mulmig was. Of het daadwerkelijk een weerwolf was, zoals beweerd werd, wist ze niet, maar Of dat wohrhaftig en Weerwulf was, so as de Lüüd dat seggt, dat wüss se nich, man Ze was nog geen 10 meter verder toen geritsel haar deed omkijken. Se was noch keen 10 Meter wieder, as se sik vonwegen en Ruscheln ümkeek. Achter haar stond nu een zwarte wolf, groter dan ze ooit had gezien, klaar om te springen. Achter ehr stünn nu en swatten Wulf, grötter as se je tovör een sehn harr, kloor to springen. Vanaf dat moment reageerde ze instinctief. Von den Ogenblick an reageer se instinktiv. Ze draaide zich om en rende de resterende kilometers dwars door het bos naar de boerderij waar ze woonde. Se dreih sik üm un schees de restlichen Kilometers dwars dörch'n Woold na de Bueree, de se op wahn. Hoewel ze niet nogmaals achterom durfde te kijken, hoorde ze aan het gekraak van takken dat de wolf haar op de voet volgde. Ofschoons se sik nich tro, nochmal achter sik to kieken, höör se an't Knacken von Telgen, dat de Wulf achter ehr Fööt dran was. Voor ze de deur thuis achter zich kon dichttrekken, waagde het dier nog een uitval. Ehr dat se to Huus de Döör achter sik dichttrecken kunn, waag dat Deert noch een Jump. Het hapte naar haar schenen, maar nam alleen een stuk uit haar rode omslagdoek. Dat happ na ehr Scheen, reet man bloots en lütt Stück ut ehr root Ümslagdook rut. Niet veel later kwam ook Daan bij de boerderij aan. Nich veel later keem ook Daan bi de Bueree an. Toen Marie hem nog bevend van de schrik vertelde waarom ze naar huis was gerend, As Marie em noch bevend von Verjagen vertell, worüm se na Huus peest was, en aanvankelijk de deur niet voor hem had willen opendoen, moest Daan lachen. un worüm se em toeerst de Döör nich apen doon wullt harr, dor müss Daan lachen. Hij lachte met wijd opengesperde mond, waarin Marie tussen zijn tanden rode draadjes zag. He lach mit en wiet gapen Muul, in den Marie twischen sien Tähn lütte rode Faden seh. In precies dezelfde kleur als haar omslagdoek. In akkraat desülvige Klöör as ehr Ümslagdook. Doei. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.